В селении Плиево Назрановского района завершена масштабная реконструкция местного кладбища. Ещё недавно это место сложно было назвать благоустроенным. Старая полуразрушенная ограда, разбитые дорожки, густые заросли, затруднявшие доступ к могилам родственников. Преобразить сакральное место для каждого ингуша и мусульманина в целом удалось благодаря договорённости главы республики Махмуда-Али Калиматова с известным меценатом, предпринимателем и президентом группы «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. Работы велись в рамках благотворительного фонда «Возрождение», созданного специально для Ингушетии. Работы здесь провели поистине колоссальные. Кардинально изменился облик всего периметра. Вместо старой ветхой изгороди теперь кладбище окружает высокая и прочная бетонная ограда протяжённостью 1160 метров. Но главное, для удобства жителей оборудованы целых четыре полноценных въезда с массивными, надёжными воротами. Теперь подъехать к кладбищу можно с любой стороны, не делая большой крюк. Каждый вход благоустроен. Здесь есть и удобные асфальтированные подъезды, и собственные парковочные места, чтобы визит был максимально комфортным даже в дни массовых посещений. Для пеших посетителей отдельно оборудованы четыре аккуратные калитки. Сделано всё с вниманием к деталям и с уважением к месту. Дукха кустарник, дукха га яьккхай укх чура. Почти, можно сказать, 20% укх чу дола чурт хӀама бӀаргагуш дацар. Чурташ процентов 70 укх чу мел дола чурт хьанийсдаьд. Преображение коснулось не только внешнего контура. Внутри территория также полностью обустроена, проложен аккуратный тротуар, по которому теперь легко пройти в любую точку. Проведён капитальный ремонт мечети, что находится на территории кладбища. Ер ламаз ду цӀа да ер белгалдаьккха. Укх ламаза цӀа ха укх чу ийдацар. Укх чу кхойтта метр дӀаьха долаш, ах метр шера долаш, укх чу ийтта яд оаха полностью. Дехар цхьа стол кораш дар, уж кораш ремонт яь дийстад. Из лагӀа плитка кхоачаш дар, цу плитка лагӀа да хьона тоадаь, тӀаккха дохча яхаш моттиг яр, цун лексант я, из моттиг тоаяьй. ТӀаккха хӀанз вайна са букъ тӀехьашка хӀанз латтача моттиге полностью отмостка яьй укхунна. ТӀаккха ер навес я ер, ламаза нах дӀаарахьа иштта тхов болаш чӀоагӀа дика хургдар тхона ара аьлча. Ер тхов баьб оаха, тӀаккха укх чу полностью массанахьа свет чуйиллай по-новому. Караяргьяй, гу баьккха массанахьа караяргьяй. Построены новые специальные помещения для подготовки к погребению и для хозяйственного инвентаря. Здесь уже есть всё необходимое для ухода и поддержания порядка. Ер да ипхай, саг дӀавеш, да, самани, таппар кирбиш, да, чулаьча моттиг яр. ТӀаккха догӀа Ӏочуухаш, уж тӀоадеш моттиг хулар. ТӀаккха укхун уцӀанна демонтажи, монтажи, лакхери, гу баьккха, я ши фур тӀагӀа, да, полностью гу баьккха. А укхаза соцаш дар ер. А укхазара инвентарный комната хьатӀа я, ер хьа чу бӀаргагуш бес, да хьона. Полностью стяжка я, да хьона. Лилолна Ӏадала полкаш хьаяь, я болх моттиг яьй. ТӀаккха укхаза хотта хулар, укхаза шибенка Ӏабала. Иштта болх моттиг яьй, тӀаккха наӀараш а уттадаь, ламаза ара ухаш моттиг я из, да, хьатоаяь, иштта болх моттиг яьй укхаза. Эшаш мел йола инвентарь йолаш я, хьажа ши ве? Хьажа ши ве да вай инвентарь. Хьа, шамагора, косилкаш я, белаш бахьаш да, дигарч да, бензопила ба, укхаза кашамашка хьалъяьй латтача горнигаш я, да, саман хӀама дӀахьой, ведар еза, ведраш я, тӀаккха, цул совгӀа, мангалаш да укхаза. Шодарча, йоьлхьангаш да, боц дӀахьокхе, шоай цӀенйой, да хьона, йоьлхьангаш шодарча, ица тӀаккха да, каш даккха аьнна, нах хьабаьхкача догӀа делаш хуле, хьатӀакъовла, да хьона, догӀо тӀоадергвоацаш, да хьона, я шоана бӀаргагуш я плащи. Раньше всё было в разы сложнее, делится смотритель кладбища. Не было где хранить инструмент, не было нормальных условий. Сейчас всё это в достатке. Есть даже переносные навесы для работы и в непогоду. Это очень большое подспорье, чтобы содержать это место в чистоте и порядке, как оно и должно быть. По просьбе местных жителей, чьи дома непосредственно прилегают к кладбищу, на этих участках ограду сделали закрытой из профнастила. Также полностью отремонтирована и оснащена комната для ритуального омовения. Ер ламаз эцаш моттиг, цӀа да ер ламаз эцаш. Укх чу новая плита я, ламаз эца моттиг хьавӀашагӀъяьккхай укх чу. ТӀаккха новый бойлер беллаб оаха, цхьа зӀамига бойлер баллар ара, тӀаккха тхона кхоачам хилац цох оалар, дакъа дӀадолла нах хьабаьхкача. Укх чу новый бойлер белла, укх чу свет чуйилла, кӀиртигӀа хьаха, чухьнахьа караяргьяй укхун, тӀаккха пишкаш оттаяьй чу, наха кхоачам хургболаш, иштта бола моттиг. Есть на этом кладбище место, к которому все здесь относятся с особым трепетом. Это участок, где покоятся представители осетинского народа. Во время депортации ингушей здесь проживали уроженцы Северной Осетии, и своих усопших они хоронили здесь. В ходе нынешней реконструкции этот участок также был благоустроен. Некоторые обветшавшие памятники были заменены на новые. Теперь уже отреставрированное и благоустроенное место захоронения посетила делегация Духовного управления мусульман Северной Осетии во главе с муфтием Хаджимуратом Гацаловым. Фамилия знакомая? Закеев, да. Знакомая, да? Да. Вот от семейства. Вот, если я сказал, именно вот это надо подчеркнуть, чтобы видно было, чтобы прочитать. Вот, вон там тоже, вот это в 53-м году, это женщина, по-моему. Мостиева, Мостиева. Мостиева М. Х. Ага. В 53-м году похоронили её. И вон ещё надпись есть, вон, крайний. Вот там это тоже можно прочитать, там на русском написано. На арабском и на русском. Вот так с ними и на арабском тоже, да? Да. А вот эти, там надписи нету вот этой. Ага. Видишь? Упали они, вот там внизу были. Да, по-моему, плита была. Да, ну там, видишь, звёздочки в советские времена же было. Вот сюда подойдите, Хаджимурат, вот здесь. Это вот так камень был. Мы его просто вытащили. Он ушёл вниз просто. Да. Не. Мы её очистили, помыли, и, ну, вот вышло вот это великое слово, да, которое вы видите. Машаллах, машаллах, машаллах. Да. Аллах каждому из вас даст благо, Господи, каждому. Аминь. Поэтому я хочу, и те люди, которые вас этим, чтобы знали, да, как за ними смотрят. Знаешь, нас очень много вещей связывает. Вернувшись из ссылки, ингуши бережно отнеслись к этим могилам. Они сохранили и защитили место захоронения своих соседей, следуя заветам ислама, который предписывает бережно относиться к могилам усопших, независимо от их национальности и вероисповедания. Мы уже давно знаем, когда проезжаем и видим такие заборы, что это ваша работа. Спасибо. Сейчас там видели, это всё видно. И люди понимают, почему и как это сделали. Это есть большой пример, это даават. Поэтому от меня большая благодарность ему. Как отметил муфтий Северной Осетии Хаджимурат Гацалов, подобные поступки — это краеугольный камень в строительстве добрососедских отношений. Микаил Гуцериев, по его словам, является ярким примером того, как личная ответственность и глубокая вера способствуют укреплению межнационального и межконфессионального единства. Его благотворительность — это не просто материальная помощь, а мощный духовный акт, который стирает границы и напоминает о том, что перед лицом вечности все мы равны, а уважение к памяти усопших — это общий для всех верующих принцип. Тот, кто не помнит своего прошлого, не помнит своих предков, своих дедов, наверное, у такого человека перспективы нету. У такого народа вообще ничего нет. Поэтому то, что здесь делается, это благое дело. Это большое дело. Ибо история, культура, суть нации и то, на чём она состоялась, это сегодня мы. Те люди, которые сегодня живут. И поэтому мы обязательно должны это делать. Обязательно должны в полном порядке содержать те места, где похоронены наши старшие. Вы все знаете и помните, что Аль-Бакия, кладбище, где похоронены сподвижники Пророка и его жёны, это кладбище весь мир знает. Оно стоит, и память сохраняется. Каждое кладбище, на каждом кладбище тоже лежат люди известные, которые очень много сделали для своей нации, для своей фамилии, для своего рода. И когда мы говорим о преемственности поколений, когда мы говорим о дружбе, когда мы говорим о высоких словах, о культуре, то в первую очередь лицо нашей культуры, лицо нашего отношения к прошлому — это те места, где похоронены наши старшие. Я вот вижу, как делается и сделалось уже. Я хочу поблагодарить Михаила Гуцериева за всё, что он делает ради Всевышнего Аллаха. Именно ради Аллаха он делает. И с таким сердцем, с таким участием, с таким желанием и усердием, что это стоит очень большой благодарности. Мы люди, мы на этой земле живём, мы его благодарим. Но я думаю, что Всевышний Аллах, я очень сильно надеюсь, его отблагодарит по-другому. И то благо, которое он заработал, тот саваб, он обязательно его увидит и встретит его. Пусть это благо будет не только для него, а примером для всех тех людей, кто это видит, кто это наблюдает и кто понимает, почему это делается. Мы очень благодарны Микаилу Гуцериеву, Сафарбека сын. Сафарбека я хорошо знал, его отца, в Чермене жил. Встречались, виделись. И, конечно, его отец был очень крепким мусульманином. Пусть Всевышний дарует ему самые лучшие блага на этом и на том свете. Пусть Аллах воздаст, и наша благодарность, приглашение, что вы сегодня пригласили нас сюда, за это вам большая благодарность. Для меня это было неожиданно, я не знал то, что на этом кладбище похоронены осетины, те люди, которые жили здесь. И то, что эти места, эти захоронения хранятся в надлежащем порядке, за ними ухаживают, это тоже большого стоит. Это дават, и религиозный дават. Это есть, когда мы много говорим о межнациональных отношениях, это есть пример отношения. Я когда говорил истории культуры, это история и культура каждого человека, каждой нации. И мы очень благодарны тем людям, которые за ними строят, смотрят. И я бы хотел бы, сейчас мы посмотрим, и те фамилии, которые, родственники чьих, которые здесь похоронены, об этом им сообщить. И, наверное, мы сделаем так, чтобы как-то вместе проедем сюда тоже и вместе поблагодарим, чтобы они знали, кто, чтобы вы тоже знали, кто они такие. Вот мы когда говорим о дружбе, её вот так надо и строить. К слову, это не все благоприятные изменения, произошедшие здесь. Рабочие благоустроили подъезд к мечети, которая виднеется с лицевой стороны кладбища, а также построили помещение для омовения со всем необходимым для удобства внутри. Весь этот комплекс соединяет аккуратный тротуар, тут же и свои парковочные места. Не каждый способен так расходовать свои средства на пути Всевышнего. Только тот, кто обладает щедростью и мужеством и богобоязненностью, подчеркивают собравшиеся на открытии кладбища старейшины. Даьла раьза хилва, ер болх, ер кашамаш бӀаргагой шоана, тоабаш даьд. Ер тоабаьчарна Даьла раьза хилва, Дала сий долда царна. ЧӀоагӀа хоза тоадаьд. ВаллахӀи, тхона мотташ, ца мотташ тайпара тоадаьд ер кашамаш. Къаьстта Микаил ала воаллар со, Даьла раьза хилва хьона, Микаил, Ӏайха леладеча хӀаман Дала беркат долда хьона. Дукха хӀама даьд Ӏа, дика хӀама даьд Ӏа. Нах кхоана тӀехьленна хӀама даьд Ӏа. Тахан ер хӀама бӀарга мел дайна вола саг хьона раьза ба, Микаила раьза ба. Иштта дӀаваха Дала низ лолба цунна. Ераш укх бӀаргаш ма дий шо, укх метташка воаллаш, Хьусен-Хьажа яхаш ва, овлияъ ва яхаш саг ва, укх кашамашка воаллаш. Дика нах боахк укх, Исраил молла укх кашамашка воалл, Жабраил молла укх кашамашка воалл, Каци молла укх кашамашка воалл. Хьатим-Ахьмад укх, берригаш моллаш ба, укх кашамашка дукха дика нах боахк. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба массанех. ЦӀи йолаш юрт я ер, цӀи йолаш къонахий хиннаб укх юрта бахаш. Тахан ер моттиг тоаяь, гӀоздаьккха чӀоагӀа дика хет сона. Микаила чӀоагӀа гӀулакх даьд бусалба наха. Да, тха Асканаькъан кашамаш тоадайтад, иштта хоза. Аз а дар дий хьона, цун цӀерагӀа дий хьона, вай улицаш яхкача хӀама доацаш, хӀама да, ялгӀанур, дика болх ма баьб цо, хоза болх ма баьб. Цо хьабе аьнна, цо хьалха баьха, укхаза лелаш бола кагий нах дий хьона, чӀоагӀа ма хьежаб укх гӀулакхага дий хьона, цар чӀоагӀа къа ма хьийгад. Тха хьайна рай, тха возможность, вай вӀаштӀехьдаргдолаш хӀама дацар ер. Веза хинна волча Дала беркат долда ер хьадайтачоа, ер новкъостал дийначарна, ер дагадехачарна. Веза хинна волча Дала сагӀа долда, леладечох Дала беркат долда. Тха хоза хьадаьккха, тхона бӀаргадайдац, бакъдар аьлча. Укх мехка ераш эггара хоза хет сона ер кашамаш. Иштта да тха маьждиге а. Микаила къаьстта баркал ала аз, хӀана аьлча сона вовзаш ва, цхьан вохабаьл оаха Грозне цхьан. Цхьан хана, в 83-м году. Цо леладечох Дала беркат долда, веза хинна волча Дала. Благоустройство кладбища или мечети, как делятся религиозные деятели, входит в категорию садака джария, то есть непрерывная милостыня, за которую воздаяние будет длиться даже после его жизни. Укх кашамаш ха а масса а оарцахьа валчун Дала дукха маьл язболба. Тахан вай боккхагӀчар ма аллара укхаза, укх Микаила, укх кашамаш, и кашамаш аьлча, кашамаш, дакъала дукха дакъа даха, да маьждиг тоадаьдиг совгӀат даьдар сона цу Микаила. Даьла къахетам хьалха баьхаш, хьалха дийцина хьехам даьдар оаха, даьдар из мо да гӀулакх, цхьа кӀезига хьехам даьцар, даим дувца дуг доагӀа долаш, Дала дукха баьлла язбе бор гӀулакх да из, тӀаккха таханарча дийнахьа иштта цхьа Даьла къахетамца цун рузкъа хьалха даьккха, цун уйла-нигат тоаяь, тхона гӀо де дагадеха. Духхьал тахан цу маьждига паргӀато нах, тхона яьнна паргӀато, цун даь-нана, цун цӀен мел вола саг, цун дега мел вола саг, ялсмала гӀала югӀал из, у юртара нах, дехьа-сехьа юрташка бахар бола нах, маьждиге рузбана отта, цига ламаз да отта, паргӀато яьннай, Дала ший леладеча хӀамах беркат совдоаккхалда цунна. Дала бусалба наха иштта тахан мо накъавоалаш, ший рузкъа хьаьнала долаш никъ дахьа, дина тӀехьа, Даьла раьза волча тӀехьа дӀахьожаде низ кхоачаш, могаш волаш, маьрша волаш, ший даьна, нанна а тена, ший байнача наха тӀера къоабал сагӀа хургдолаш, беркате хилда цун вахар. Дала из мо ба гӀалгӀай кӀантий, Дала эшам болба вай. Дала къоабал сагӀа долда цун, массанега дӀакхоачаш долаш. Вадаралч, чӀоагӀа сагӀа, чӀоагӀа хӀама да цо леладер. Жамбулата аьлар из, маьждиге бахьан. Из долаш йисте даьр тха Микаила. Ер болх а укхаза ший кохьа бе вӀажа далац наьха. Дала къоабал сагӀа долда цун, Даьла раьза хилва цунна, Дала совваккхалва из, ший тӀехьено Дала вел волва из. В рамках третьего этапа в текущем году запланировано открытие 20 кладбищ в республике. А вообще с 2023 года в ходе стартовавшей в республике масштабной программы по благоустройству и реконструкции мест захоронений, как мусульманских, так и христианских, было отреставрировано и приведено в надлежащий порядок около 100 кладбищ. Все работы профинансированы фондом Возрождения, созданного президентом группы «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. Адам Мережков, Мухаммад Яндиев, «Магас 24».